Ël burò. La vita a l'é un burò con quatr tiroj. Ël prim a l'é col-lì dla gioventura, a l'é col ch'a l'ha j'arcòrd ëd noi farfoj, drinta rijade e pior, a l'é un pòch sotzora. Lë scond a l'é un tirol sensa patoj, l'é col ch'a l'ha j'arcòrd dl'età madura. Son lì ch'a smijo n'archeujta ëd francoboj, coj cit, coj gròss, quaidun con na sbavura. Ël ters tirol l'é col dël temp present, a-i son milanta fòto spatarà, an bianch e nèir, quaidun-a colorà. Ël quart a l'é ciavà, la ciav l'ha Dé, deurb-lo as peul nen, i é pròpi nen da fé. Drinta, ël doman, an na scàtola d'argent.